का बनात हे बुआ? गोड़ पोंछना। त कतना दिन होगे बनात? एला बहुत दिन के, यही मोबाइल में देखे हों ना, तब के बनात हँव। त मोबाइल में त सीख गे, अतना टैलेंट हे तोर। हाँ। देखव संगवारी हो, बुआ ह गोड़ पोंछना बनात हे अउ दाई ह तर हाँसत हे, पता नहीं का मिल गे हो तभे न एकदम हाँसत हे बहुत। का मिल गे तोला दाई? ए गोड़ पोंछना देख के हँसी आ गई। देखव तो संगवारी हो, अपन ले बनाना ही ना, तब बुआ से संपर्क, सस्ते पइसा में बना दिही बुआ, ना बुआ? हाँ, बस, बना पड़ी। बस लुगरा बस दे दव, कम पइसा में बना दिही, नहीं बुआ? हाँ। लुगरा बस दे दिही, कम पइसा में बना दिही। हाँ। बुआ हा तो, देखव तो संगवारी हो, मोबाइल में देख के बनात हे, अतना दिमाग अउ टैलेंट हे। पढ़े नहीं हँव मैं हा। पढ़े नहीं, कतना पढ़े हवव? नहीं पढ़े हँव भैया, एको पैसा के। एको पैसा नहीं पढ़े, पढ़े नहीं हो, हवो, एको पैसा नहीं पढ़े, दिमाग हा, पढ़े नहीं हे ये हा। स्कूल नहीं गए। कतना पढ़े तो ये, अभी कतना पढ़े? पढ़े नहीं हँव, फिर नाम अपन लिख डरथँव। हाँ, नाम लिख देथे, दाई हे, बहुत होशियार हे, अतना। लिख डरथँव। ये हा पंची करे, पंची करे हो, देते हैं। हाँ। कतना साल ले पद में? मैं? हाँ। मैं दू पंचवर्षी करे हँव। 10 साल। 10 साल। हाव। हाँ। अतना दिमाग हे, टैलेंट हे, हमर अतना दिमाग नहीं हे। मोर का दिमाग हे, बहुत। पता बोले तो मजा आ जात ही संगवारी हो, बोल ना। हाँ। हाँ, तो दाई सन मन हा चल ना कॉमेडी वीडियो बनाबो, त चैनल में नवा हव त चैनल सब्सक्राइब कर लो, दाई सन बनाते रहूँ वीडियो। तो अभी बुआ हमर घर हे, त गोड़ पोंछना बनात हे, आप मन ला बनाना होही त ए बुआ से संपर्क, मोर से संपर्क। तो एक ठन लुगरा के कै फांकी करथस का? हाँ, एक ठन लुगरा के कै फांकी करथस, बता दे संगवारी ल नंबर। एक ठन के बने। एक ठन लुगरा के मोटा रथे त आठ फांकी कर देथँव अउ मोटा नहीं रहे, पातर त छे फांकी कर देथँव। अइसे का। तो दू ठन के बने बन जात होही। दू ठन के बने बन जात हे। तो बाद में मिलथन, मिनी ब्लॉग में संगवारी हो, तो बनाना होही तो बुआ से संपर्क, तो अब एकर सन कॉमेडी वीडियो बनाहूँ, कल बनाहूँ तो कल आप मन तक आ जही, चैनल में नवा हव त चैनल सब्सक्राइब, लाइक करे मत भुलाहू।